Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр 11-гч классин сурһульчнр түрүн негдсн государственн сөрҗ үзлһнә шүүвр обществознание болн англь келәр өгчәнә. Хальмг Таңһчин школан чиләҗәх сурһульчнр дунд эн шүүврмүдиг өгдг улс олн болна. Шүүвр 15 сурһулин заведеньсин ул деер давҗана. Англь келиг хойр школд өгчәнә. Эн сурһульчнрин хойрдгч государственн негдсн шүүвр өглһнә технологин федеральн апробац. Түрүн информатикар өгдг шүүвр мөрн сарин 27-ла давсмн. ЕГЭ эн җил 2000 һар күн өгхәр зуралҗана. Һол шүүврмүд хөн сарин 31-әс авн така сарин 2 күртл болхмн. Немр кемҗән така сарин 12-ас авн 17 күртл давхмн. Обществознание дегц тууҗ, профильн эсв, биологи, хими сурһульчнр нурһлҗ өгдгиг таңһчин эрдм-сурһулин министерствин государственн ашлгч аттестационн әңгин һардач Татьяна Балтырова келв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Казань балһснд болсн зеткр йовдлын хөөн Элстин школмудт саглгч бәәдл чаңһагдхмн. Хотл балһсна администрацин толһач Дмитрий Трапезников сурһулин учрежденьст күүкдин әәмшг уга бәәдл тогталһна комплексн зура бүрдәлһнә туст сүүр давулв. Хәләвр күцәдг немр видеокамермуд, шишлң харул, пропускар орх болн хашалх төрмүд хаһлх кергтә гиҗ сити-менеджер келв. Эн җиләс авн хотл балһсна сурһульчнр буһу болн брелок зүүхмн. Эннь школд орх пропуск болхмн. Гаджет олзлҗ сурһульчнр балһсна көлгнд болн замд мөңгән өгч чадҗана. Эн цагас авн алвнас хәрү ордг мөңг авхд амр болхмн. Хөн сарин 21-әс авн гер, һазр болн шишлң инвестиционн тооһар алвнас хәрү ордг мөңгн автоматическ кевәр кегдхмн. Энүг ямаран чигн цаас хуралго болн инспекцд ирл уга күцәҗ болҗана. Дач тосхчах эс гиҗ хулдҗ авчах улсин керг бас амр болхмн. Россельхознадзорин заллт ветеринарн аптект шин кевәр лиценз өглһнә тускар цәәлһвр өгчәнә. Давҗах җилин бар сарин 1 шинәс авн лиценз реестрин арһар күцәгдҗәх учрар документ цааснд бичгдхш. Ода цуг кергтә тоот олна государственн ресурст электронн кевәр темдглҗәнә. Болв Россельхознадзорин территориальн заллтас электронн болн цааснд бичсн документиг лицензин реестрәс авч болҗана. Организац цуг кергтә шинҗллт кесиг болн препаратмуд чинриг гешго оборудовань бәәхиг лиценз батлхмн. Региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңглсәр, коронавирусн инфекцәр таңһчд 14 күн гемнв. Нег күн өңгрв. 10 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс зурһань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. 14 күн эдгв. Инфекционн больницд 144 күн кевтнә. 257 күн гертән бәәнә. Элстд орман сольдг вакцинацин пункт көдлҗәнә. Ода эн хотл балһсна тал дунд «Гостиница» зогсалын өөр бәәршлҗәнә. Көдлдг цагнь өрүн 10 часас авн асхн 16 час күртл. Урднь бийән бичүлх кергтә уга. Вакцинац келгүлх күн бийдән паспорт, СНИЛС болн ОМС-ин полис авх кергтә. Давсн долан хонгудын эргцд 94 күн хаалһин җисәнә зокал эвдв. Рейдов керг-үүлдврин йовудт хаалһин полицейскүд нег согту җолач бәрв. Дәкәд болхла ГИБДД-н инспектормуд эвдрҗ одсн көлгәр йовҗ йовсн 18 җолачнр зогсав. Нәәмн көлгн харһулсн шилтә болҗ зогсагдв. Дәкәд болхла автокөлгәр әмт зөөлһнә зокал эвдсн 14 болна. Хаалһин зокал дөрв дәкҗ эвдсн йовһн улс бас бәргдв. Таңһчд 33 күүнә туст машид саглдг бүс эс зүүсн учрар административн протокол бичгдв. Хальмгин Октябрьск районд урһдг тутрһ экологически цевр эдл-уш болҗана. Мана хагсу теегт уснд дурта, ик чидл некдг тутрһиг 70-гч җилмүдин чилгч кесн каналар Иҗл һолас ирдг усар чек дүүргҗ, тутрһ урһадг болсмн. Эн усн малыг хотар, бәәрн әмтиг уудг усар теткнә. Хальмгт тутрһ урһадг кергиг Басан Бадьминович Городовиков эклсмн. 130 дууна һазрар гүүҗ, Иҗлин усн тутрһин урһц ирнә. Эн усна мөңгн тутрһчнрин оруһин ик зууһинь авна. Электр күчнә үнн бас ик. Иҗлин көвән 30 метрт бәәх насосн станц болн нань чигн кесг тоот тутрһ урһалһна кергиг олзта кехш. Тиигәд тутрһ хурасн хөөн тәрәчнр малын өвс тәрҗ урһана. «Белая юрта» театральн фестивальд хальмг режиссерин наадн сән гисн тоод орв. Хакасск драмин болн үндсн көгҗмин театрин «Читиген» «Хубай — сын охотника» хальмг келн улсин театрин художественн һардач Борис Манджиевин наадн фестивалин һол мөрәс авв. Мөрә сән гисн наадн, һол биш залу күүнә дүр үзүлсн, көгҗмин болн сценографин халхар авв. Жюри Борис Манджиевин наадн өөдән чинриг зааҗ, Хакасин сойлын ик ончта йовдл гиҗ темдглв. Эврә наадан Бурятин, Якутин, Алтайн болн Тыван коллективс үзүлв. Тыва Республикин көгҗмин болн наадна театр Борис Манджиевин тәвсн «Янтарные бусы» наад үзүлв. Эн көдлмш келн улсин тууҗиг өвәрц кевәр үзүлснд жюрин шишлң мөрәһәр режиссериг ачлв. «Уралан» футбольн клуб Әрәсән футболын чемпионатын һурвдгч дивизионд орв гиҗ Әрәсән өмн үзгин чемпионатын сайтд зарлгдҗана. Футбол хуучн кевәр Хальмгт олнд тааста спортын тоод йовна. Кесг бичкдүд нертә командсин наад хәләҗ, алдр футболистнриг дурахар седнә. Бичкдүдин футбольн секцин тускар мана дарани зурцас медҗ чадҗанат. «Надежда» спортын клуб бичкдүдиг 3 настаһас авн авна. Ода энд 350 һар насарн кесг бичкдүд ирнә. Бичкдүд нааран ирхдән дурта, эк-эцкнр үрдүдән садикас эртәс авад дурта командтаһан сул цаган давултха гиҗ авч ирцхәнә. Васян эк Занда Бадма-Халгаевин келсәр, нааран ирҗ футбол нааддг болсн хөөн көвүн батрв. Футбол болн талдан чигн спорт бичкдүдиг олн халхасн чаңһана. Бичкдүдиг диг-дарата улс кедгнь наад гиҗ тоолгдна. Эднлә кичәлмүдиг интерактивн эв-арһар давулувидн гиҗ тренермүд келнә. Дәкәд болхла, эн җил шин систем олзлҗ, команд болһнла тренер көдлнә. Эннь сән аш үзүлҗәнә. Бидн ирдг бичкн болһна заң, нас, физическ арһ тоод авч салу көдлмш кедвидн гиҗ секцин администратор Сергей Бадмаев келв. Өдгә цагт бичкдүд ковид эклхин өмн давулҗ йовсн кевәр көдлмштән тогтаҗ, иргч марһаст белдвр кеҗәнә. Удл уга ЮФО-н болн СКФО-н марһас эклхмн. Талдан регионмудын командла харһҗ, наадсн цаг сән дамшлт өгч, ик футболар хаалһ секнә. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.